ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܘܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ ܚܕܒܫܒܐ ܕܐܘܫܥܢ̈ܐ، ܡܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܕܟܘܪܣܝܐ، ܫܟܘܪܐ ܝܘܚ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܠܐܠܗܐ ܩܕ ܩܡ ܗܝܪܢ ܒܫܦܩܬ ܕܝܗ، ܩܡ ܗܝܪܢ ܒܕܐܗܐ ܪܙܐ ܩܕܝܫܐ ܩܕ ܡܘܟܡܠ ܠܢ، ܡܢ ܟܗܢ̈ܐ ܘܡܫܡܫܢ̈ܐ ܘܙܡܪ̈ܐ ܘܟܠܘܟܘܢ ܕܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܫܘܪܟܐ ܐܕܝܘܡ ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܟܠܝܐ ܒܐܩܠܐ، ܐܝܢܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܟܠܝܗܝ ܒܬ ܩܪܒܝ ܩܘܪܒܢܐ ܐܕܝܘܡ ܩܕ ܡܨܝ ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܗ ܩܫܝܫܐ ܢܝܠܘܣ، ܩܕ ܬܝܒܘܬܐ ܠܐ ܗܘܝ ܠܢ ܣܒܒ ܪܒܐ ܕܘܟܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ ܩܐ ܩܪܩܣܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܩܐ ܥܕܢܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܬ ܗܘܚ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܕܥܪܚ ܐܝܟ ܥܝܕܐ. ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܥܐܕܐ ܕܐܘܫܥܢ̈ܐ ܐܚܢܢ ܗܡܫܐ ܟܐ ܓܡܥܚ، ܘܡܢܕܝ ܕܟܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܝܠܗ ܫܩܠܚ ܚܕܟܡܐ ܦܥܘ̈ܐ ܕܙܝܬܐ ܝܢ ܐܝܠܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܚܘܪܡܐ، ܐܝܟ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܟܐ ܦܠܛܚ ܗܘܐ ܗܡܫܐ ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܘܗܝܓܗ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܐܝܟ ܥܝܪܩ ܝܗܘܐ ܘܣܘܪܝܐ ܝܗܘܐ، ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܚܡܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܝܘܚ ܒܚܝܐ ܓܘܝܗܝ. ܘܐܗܐ ܝܘܡܐ ܕܐܘܫܥܢ̈ܐ ܝܠܗ ܚܕ ܝܘܡܐ ܕܝܠܢܝܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܝܘܡܐ ܦܪܝܫܐ، ܩܕ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܒܝܗ ܝܠܗ ܡܪܢ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܛܘܦܣܐ ܕܡܘܟܚܐ ܠܐܘܪܫܠܡ. ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܬܝܢ ܐܝܢ ܒܥܝܢ ܡܕܥܝܢ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܘܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܕܟܐ ܩܪܚ ܠܗ ܗܡܫܐ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܕܨܦܪܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܕܠܥܙܪ ܕܥܒܝܕܐ ܠܢ ܩܕܡ ܚܕܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܚܝܠܗ ܫܘܪܐ ܠܢ ܘܬܘܡܡ ܠܢ ܨܘܡܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܢܬ ܗܒܠ ܠܢ ܚܝܠܐ ܝܐ ܡܪܝܐ ܕܐܠܗܘܬܘܟ ܩܕ ܡܙܝܚܚ ܠܥܐܕܘܟ ܩܕܝܫܐ ܡܠܝܐ ܚܕܘܝܬ̈ܐ. ܘܡܢܕܪܫ ܓܘ ܥܘܢܝܬܐ ܕܪܡܫܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܕܐܫܬܐ ܕܨܘܡܐ، ܡܢܕܪܫ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܚܝܠܘܟ ܫܘܪܐ ܠܢ ܘܬܘܡܡ ܠܢ ܨܘܡܘܟ ܩܕܝܫܐ، ܐܢܬ ܗܒܠ ܠܢ ܚܝܠܐ ܒܗܝܪܬܐ ܕܒܣܝܡܘܬܘܟ ܩܕ ܡܙܝܚܚ ܠܥܐܕܘܟ ܩܕܝܫܐ ܡܠܝܐ ܚܕܘܝܬ̈ܐ. So ܚܕܟܡܐ ܒܬ ܐܡܪܝ، ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܐ ܕܐܝܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܝܠܗ ܩܕ ܨܘܡܐ ܦܪܩ ܠܗ. 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܢ ܥܪܘܒܬܐ ܕܠܥܙܪ ܨܘܡܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ. So ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܬ ܐܡܪܝ ܒܣ ܐܡܐ ܩܡܘ ܒܨܝܡܐ ܝܘܚ ܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ؟ ܐܚܟܝ ܒܟܪܝܘܬܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ، ܐܢܝ ܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ، ܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܢ ܐܕܝܘܡ ܗܠ ܚܕܒܫܒܐ ܕܩܝܡܬܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܫܒܥܐ ܚܕܒܫܒ̈ܐ ܕܝܘܚ ܫܪܝܐ ܡܢ ܨܘܡܐ، ܕܚܕܒܫܒܐ ܠܐ ܡܒܝܬܚ، ܠܝܬܢ abstination ܡܢ ܐܟܠܬܐ، ܝܥܢܝ ܠܝܬܢ ܟܠܝܬܐ ܡܢ ܐܟܠܬܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܬܪܘܫܒܐ ܘܗܠ ܫܒܬܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܝܢ ܡܒܝܬܝ ܗܘܘ، ܡܢ ܩܕܡܬܐ ܗܠ ܥܨܪܬܐ. So ܓܘ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܠܐ ܡܒܝܬܚ ܗܘܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢܝ ܫܒܥܐ ܚܕܒܫܒ̈ܐ، ܫܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܙܝܕܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܕܝܘܡ ܠܥܐܕܐ ܕܐܘܫܥܢ̈ܐ ܗܠ ܩܝܡܬܐ. ܐܚܪܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܦܨܚܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܘܥܪܘܒܬܐ ܕܚܫܐ ܝܠܗ ܩܕ ܥܒܪܚ ܒܩܝܡܬܐ. So ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܙܝܕܐ ܐܚܟܝ ܩܐ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܥܒܪܬܐ ܕܡܪܢ ܠܐܘܪܫܠܡ ܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ، ܟܕ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܥܒܝܪܐ ܝܠܗ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܝܘܚܢܢ ܐܘܢܓܠܣܛܐ، evangelist، ܗܡܙܘܡܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܥܒܝܪܐ ܝܠܗ ܠܐܘܪܫܠܡ ܡܢ ܩܕܡ ܗܝܓܗ ܐܚܪܝܬܐ ܩܕ ܐܬܐ ܘܐܣܩ ܐܚܪܢܐ ܠܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܘܡܐܬ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ ܚܛܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܥܒܪܬܐ ܕܡܪܢ ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܕܝܠܢܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܓܡܝܥܐ ܠܐܟܐ ܐܕܝܘܡ ܩܕ ܦܪܡܝܚ ܩܡܘܕܝ ܐܚܢܢ ܡܙܝܘܚܐ ܝܘܚ ܠܐܗܐ ܥܐܕܐ ܕܐܘܫܥܢ̈ܐ. ܩܡܘ؟ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܥܒܪܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܠܐܘܪܫܠܡ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܥܒܪܬܐ ܕܠܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܥܒܪܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܠܐܘܪܫܠܡ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܥܒܪܬܐ ܕܡܪܢ ܠܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܡܢ ܕܐܗܐ ܦܬܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܡܢ ܕܐܗܐ ܦܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܩܕܡܐ ܘܠܒܪܚܨܐ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܛܘܦܣܐ ܕܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ، ܩܕ ܒܬ ܦܝܫ ܡܪܢ ܓܢܗ ܣܝܩܐ ܠܫܡܝܐ، ܣܒܒ ܗܠܒܬ ܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܩܕ ܡܣܩ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܬ ܡܣܩ ܩܕܡܝܬܐ ܠܟܠܗ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܬ ܗܘܝ ܡܢ ܝܡܝܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܣܡܠܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܡܢ ܒܪܚܨܐ ܘܚܕܟܡܐ ܡܢ ܠܩܕܡܐ، ܘܡܠܐܟ̈ܐ ܥܡܐ ܥܡܗ. So ܐܗܐ ܥܒܪܬܐ ܠܐܘܪܫܠܡ ܝܠܗ ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܡܚܙܘܝܢ ܝܠܗ ܩܕ ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܥܒܪܬܐ ܠܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ، ܩܕ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܥܪܫܐ ܕܝܗ، ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ throne ܕܝܗ، ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܬܪܘܢܘܣ ܕܝܗ، ܘܟܠܗ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܒܝܗ ܒܬ ܐܣܩܝ ܡܢܗ ܠܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܝ ܩܪܝܒܝܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܐܕܝܘܡ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܡ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܬ ܥܢܝܐ. ܒܝܬ ܥܢܝܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، بيت العناء، sorrows. ܩܕ ܓܣܬܐ ܡܪܥܐ ܬܡܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܠܥܙܪ ܘܒܝܬܐ ܕܡܪܝܡ ܘܚܬܘܗ. So ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܬܡܐ ܦܠܛܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܬܐ ܩܐ ܥܒܪ ܠܐܘܪܫܠܡ ܒܕܐܗܐ ܥܒܪܬܐ ܕܒܬ ܐܬܐ ܠܚܨܕ ܚܡܪܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܥܒܪ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܡܫܝܚܐ ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢܕܪܫ ܥܓܒܘܬܐ. ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܢܐܝܬ ܓܘ ܬܠܬܐ ܫܢ̈ܐ ܘܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܕministry ܕܝܗ، خدمة ܕܝܗ، ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܡܢ ܩܕܡ ܕܥܒܪ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܣܡܝܐ ܝܠܗ ܒܬ ܒܣܡ ܠܗ. ܬܪܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܡܬܝ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܬܪܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܝܗܘܘ ܣܡܝ̈ܐ. ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܠܓܒܐ ܕܡܪܢ، ܩܠܐ، ܗܠܒܬ ܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܩܠܐ. ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܝܠܗ ܚܕ ܩܠܐ ܪܒܐ ܠܐܟܐ ܓܘܪܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܠܐ ܝܢܐ ܒܚܙܝܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܩܕ ܐܠܗܐ ܒܓܠܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܠܒܝܗܝ ܩܕ ܐܗܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܕܥܒܪ ܠܐܘܪܫܠܡ ܝܠܗ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܘܡܪܐ ܕܡܪ̈ܘܬܐ ܘܒܪܝܢܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. So ܡܪܡܘܢ ܩܠܘܟܘܢ ܗܕܝܐ. ܡܪܡܘܢ ܩܠܘܟܘܢ، ܐܢܝ ܬܪܝ ܣܡܝ̈ܐ. So ܡܘܪܡ ܠܗܘܢ ܩܠܝܗܝ. ܢܬܝܬ̈ܝܗܝ ܒܫܡܥܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܥܝܢܝܗܝ ܠܐ ܝܢܐ ܒܚܙܝܐ. ܡܪܢ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܡܪܚܡ ܥܠܢ. ܡܢܝ ܡܘܕܥ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܣܡܝ̈ܐ ܝܬܘܢ، ܡܢܝ ܡܘܕܥ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕ ܐܗܐ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܩܕ ܥܒܪ ܠܐܘܪܫܠܡ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܝܥܢܝ ܝܠܗ من زرع ܕܕܘܝܕ ܘܝܠܗ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ؟ ܡܐܝܟܐ ܝܬܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܐܚܬܘܢ ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܒܓܠܝܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܘܟܘܢ؟ So ܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܕܝܗܝ، ܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܗܠܒܬ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܩܡ ܒܣܡܐ ܠܗܘܢ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܐܝܡܢ ܕܝܗܘܐ ܒܐܡܪܐ ܡܪܢ ܡܪܚܡ ܥܠܢ، ܡܘ ܒܥܝܬܘܢ؟ ܥܝܢܢ ܦܝܫܝ ܦܬܝܚ̈ܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܛܪܛܪܘܕܐ ܝܢܐ، ܒܫܒܩܐ ܝܢܐ ܐܝܟ ܕܐܢ ܚܘܫܘܢ، ܡܘܕܝ ܝܬܘܢ ܩܪܒܘܢܐ ܠܡܫܝܚܐ؟ So ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗܝ، ܡܘ ܒܥܝܬܘܢ ܐܢܐ ܥܒܕܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ؟ ܡܘ ܒܥܝܬܘܢ ܐܢܐ ܥܒܕܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ؟ ܐܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܡܪܢ ܥܝܢܢ ܦܝܫܝ ܦܬܝܚ̈ܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܙܐ ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܕܝܘܟ ܘܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܟܝ. ܐܕܝܘܡ ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܘ ܒܥܝܬܘܢ ܐܢܐ ܥܒܕܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ؟ ܫܒܘܩܘܢ ܠܐܗܐ ܒܘܩܪܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܘܟܘܢ. ܡܘܕܝ ܒܥܝܬܘܢ ܡܫܝܚܐ ܥܒܕ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ؟ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܐ ܕܪܒܐ ܡܢܢ ܒܬ ܐܡܪܚ ܐܚܟܝ ܒܣܡ ܠܢ ܡܢ ܡܪܥܢ. ܠܐ ܝܠܗ؟ ܐܢ ܕܝܘܚ ܡܪ̈ܝܥܐ ܗܡܫܐ ܒܣ ܡܪܥܐ ܬܚܡܢܚ. ܒܣܡ ܠܢ ܐܚܟܝ ܡܢ ܡܪܥܢ. ܚܨܝ ܕܘܠܗ ܡܪܥܐ، ܐܩܠܝ ܕܘܠܗ ܡܪܥܐ، rheumatism ܐܝܬ ܠܝ، ܟܠܝܬܝ ܕܘܢܐ ܡܪܥܐ، ܚܕܟܐ ܡܪܥܐ ܕܣܪܛܢ ܐܝܬ ܠܝ، ܚܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܒܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܟܝ ܛܠܒܚ ܡܢ ܡܫܝܚܐ. ܘܡܫܝܚܐ ܗܝ ܗܝܐ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ ܚܛܝܐ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܡܘ ܒܥܝܬܘܢ ܐܢܐ ܥܒܕܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ؟ ܘܐܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢܐ ܓܘܘܒܢ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܐܢ ܒܩܪܝ، ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢܐ ܓܘܘܒܢ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܐܡܪܢ ܗܒܠܝ ܙܘܙܐ ܘܗܒܠܝ ܕܘܠܬܐ ܘܗܒܠܝ ܠܡܕܝ ܡܘܕܝ ܡܘܕܝ، ܠܐ، ܠܐ، ܠܐ. ܐܢܐ ܒܬ ܐܡܪܢ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܕܝܐ ܝܗܒܬ ܠܝ ܚܕ ܣܗܡܐ ܙܥܘܪܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܘܟ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܐܚܟܝ. ܣܒܒ ܐܢ ܝܘܢ ܡܪܝܥܐ ܟܝܢܝܬܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܒܬ ܡܝܬܢ ܒܬ ܐܙܠܢ، ܐܘܦ ܡܫܝܚܐ ܒܣܡ ܠܝ. ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܡܘܩܡ ܠܗ ܠܥܙܪ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܡܘܩܡ ܠܗ ܠܥܙܪ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܣܒܒ ܩܐ ܡܘܕܝ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܝܠܗ ܥܒܪܬܐ ܕܐܘܪܫܠܡ ܛܘܦܣܐ ܕܥܒܪܬܐ ܕܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ، ܠܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܣܡܝ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܬܡܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ، ܠܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܣܩܛ̈ܐ ܘܟܘܠܓ̈ܐ ܘܡܪ̈ܥܐ ܕܟܠܝܬܐ ܘܡܪܥܐ ܕܣܪܛܢ ܘܡܪܥܐ ܕܦܠܢ، ܐܢܝ ܟܠܝܗܝ ܒܬ ܬܠܩܝ ܒܬ ܐܙܠܝ. ܟܠܝܗܝ ܒܬ ܕܥܪܝ ܠܫܢ̈ܐ ܕܡܪܢ. 33 ܫܢ̈ܐ. ܟܠܝܗܝ ܒܬ ܗܘܝ ܥܡ ܕܡܪܢ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. So ܡܫܝܚܐ ܡܘܩܡ ܠܗ ܩܐ ܠܥܙܪ، ܐܝܢܐ ܩܡ ܡܩܝܡ ܠܗ ܚܕ ܡܢ ܡܘܬܐ ܟܝܢܝܐ. ܐܝܢܐ ܠܥܙܪ ܡܢܕܪܫ ܡܝܬ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܦܐܫ ܡܘܚܝܐ ܡܢ ܢܘܚܡܐ ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܓܗܐ ܕܬܪܝ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. So ܡܫܝܚܐ ܐܢܐ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܐܝܢܐ ܐܢ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܒܬ ܥܒܕ ܠܗܘܢ. So ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܥܒܪ ܠܐܘܪܫܠܡ. ܥܒܪܬܐ ܕܡܪܢ ܠܐܘܪܫܠܡ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܡܪܐ، ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܫܓܝܫ ܠܗܘܢ، stirred up. ܥܒܪܝ ܠܗܘܢ ܥܓܘܒܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ؟ ܘܒܘܩܪܐ ܝܗܘܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ؟ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܘܝܗܘܕܝ̈ܐ ܘܟܗܢ̈ܐ، ܟܠܗ ܒܣܦܪܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܡܣܝܐ ܕܝܗܝ، المسيح، ܡܫܝܚܐ ܕܝܗܝ ܩܕ ܒܬ ܐܬܐ ܗܘܐ ܘܒܬ ܐܬܐ ܗܘܐ ܠܟܠܣܟܐ، ܥܪܒܢܐ ܕܕܗܒܐ، ܘܒܬ ܗܘܐ ܗܘܐ ܣܘܣܘܬ̈ܐ ܩܡ ܕܝܗ ܚܘܪ̈ܐ، ܣܒܒ usually a royal parade ܝܐܡܪܝ ܠܗ، ܥܒܪܬܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܐܝܡܢ ܕܥܒܪܝ ܚܙܝܬܘܢ ܐܝܟ ܕܐܕܝܘܡ ܕܝܢܐ ܓܘ England، ܥܪܒܢܐ ܕܕܗܒܐ ܝܠܗ ܘܡܠܟܐ ܗܘܐ ܝܬܝܒܐ ܒܟܬܗ ܝܗܘܐ ܝܬܝܒܬܐ ܓܘܗ. ܘܬܪܡܦ ܐܕܝܘܡ ܐܝܓܗ ܕܐܬܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗ ܐܬܡܒܝܠ ܕܝܗ ܟܠܗ ܝܠܗ bulletproof ܝܠܗ. ܘܦܘܬܝܢ ܗܕܟ ܙܐ، ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܗܕܟ، ܘܥܣܟܪ ܡܢ ܕܐܗܐ ܦܬܐ ܘܥܣܟܪ ܡܢ ܕܐܗܐ ܦܬܐ. ܐܝܢܐ ܓܫܩܘܢ ܠܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܐܟܝ ܥܒܝܪܗ ܠܐܘܪܫܠܡ. ܓܫܩܘܢ ܐܠܗ ܕܐܟܝ ܥܒܝܪܗ ܡܫܝܚܐ. ܗܠܒܬ ܐܗܐ ܚܕ ܫܟܠܐ ܛܘܦܣܢܐ ܒܝܗܒܘܟܘܢ ܝܘܢ. ܡܨܝ ܗܘܐ ܡܫܝܚܐ ܥܒܪ ܗܘܐ ܠܣܘܣܘ̈ܬܐ، ܝܢ ܠܐ ܡܨܝ ܗܘܐ؟ ܡܫܝܚܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܐܝܢܐ billions، ܠܓܝܘܢ̈ܐ، ܡܠܝܘܢ̈ܐ ܕܡܠܝܘܢ̈ܐ ܡܠܐܟ̈ܐ ܥܒܕܝ ܠܗ service. ܡܨܐ ܐܬܐ ܗܘܐ ܠܥܢܢܐ ܕܝܗܝ، ܥܠ ܓܘܠܦܢܐ ܕܝܗܝ ܦܪܚ. ܐܝܢܐ ܓܘܒܝ ܠܗ ܗܘ ܚܝܘܢ ܒܘܫ ܒܨܘܪܐ، ܐܝܢܝ ܕܐܚܢܢ ܟܠܢ ܡܣܠܝܚ ܐܠܗ، ܟܠܢ ܓܚܟܚ، ܚܡܪܐ. ܘܠܐ ܝܗܘܐ ܚܡܪܐ ܓܘܪܐ، ܗܐ، ܝܗܘܐ ܓܚܫܐ ܝܩܪܐ ܝܠܗ، colt، ܝܥܢܝ ܙܝܕ ܚܡܪܬܐ. ܬܘ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܐܠܗ. ܐܬܐ ܠܗ ܒܕܐܗܐ تواضع ܕܝܗ، ܒܕܐܗܐ humbleness ܕܝܗ، ܒܕܐܗܐ meekness ܕܝܗ. ܥܒܝܪܗ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ. ܘܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܗ ܐܢܫ̈ܐ ܒܕܗܝ ܡܟܝܟܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܩܕܡܬܐ هتافات، ܡܩܘܘܚܐ ܘܒܐܡܪܐ ܘܒܨܪܚܐ، ܐܘܫܥܢܐ ܒܡܪܘܡܐ، ܐܘܫܥܢܐ ܠܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܕܐܬܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܝܐ. ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܕܐܬܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܝܐ. ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܬܝ ܢܘܒܝ ܠܘܟ ܩܕܡ 1000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ، ܗܘܡܙܡ ܠܘܟ ܒܣ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܒܣ ܕܐܘܫܥܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܘܫܥܢܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܚܢܢ ܚܫܒܚ ܕܝܐܡܪܢ، ܝܢܐ ܐܢܐ ܛܪ̈ܦܐ. ܐܘܫܥܢܐ ܝܥܢܝ ܠܫܢܐ Hebrew، عبري، ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܦܪܩ ܠܢ، خلصنا، save us. ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ. So ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܘܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܥܠ ܚܨܐ ܕܚܡܪܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܠܐ ܥܠ ܚܨܐ ܕܣܘܣܐ، ܗܐ؟ ܟܕ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ خالق الكون. ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܒܪܝܢܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܕܝܘܡ ܒܥܝܢܢ، ܒܕܐܗܐ ܥܝܢܢ، ܘܗܘ ܡܢܕܝ ܕܥܝܢܢ ܠܐ ܚܙܝܐ ܠܗ، ܐܢ ܓܘ ܫܡܝܐ، ܐܢ ܓܘ ܐܪܥܐ، ܝܠܗ ܐܗܐ ܝܫܘܥ ܢܨܪܝܐ ܬܘܠܗ ܥܠ ܚܨܐ ܕܚܡܪܐ. ܡܢܝ ܡܢܢ ܐܕܝܘܡ ܒܐܬܐ ܠܚܨܐ ܕܚܡܪܐ؟ ܗܠ ܠܐ ܐܡܪܐ ܓܘ ܕܘܪܐ ܕ21 ܒܬ ܐܬܚ ܠܚܨܐ ܕܚܡܪܐ. ܐܝܢܐ ܡܥܢܝܐ ܕܝܗ ܗܝ ܡܟܝܟܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܡܘܦܠܚܐ ܠܗ، ܡܢܝ ܡܢܢ ܒܬ ܡܦܠܚ ܠܗ؟ ܡܢܝ ܡܢܢ ܒܬ ܨܠܐ ܠܕܐܢ؟ So ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܟܝܟܘܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܥܓܒܘܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ. ܘܗܝ ܥܓܒܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ، ܚܕܟܡܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܒܠܟܐ ܩܐ ܠܨܕܪܐ ܕܝܡܝܗܝ ܡܨܝ، ܠܫܢܝܗܝ ܦܬܚ ܠܗ. ܚܙܝܡܘܢ، ܡܟܝܟܘܬܐ ܕܝܗ ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܡܟܝܟܐ ܝܠܗ ܘܒܪܢܫܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܒܐܠܗܘܬܗ ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܦܬܚ ܠܗ ܠܫܢܐ ܕܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܩܘܘܚܘܢ، ܗܡܙܡܘܢ ܘܡܘܪܘܢ ܐܢܐ ܡܢܝ ܝܘܢ. ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ ܦܘܡܗ. ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܡܩܘܘܚܐ، cry out، ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܡܩܘܘܚܐ ܒܨܪܚܐ، ܐܘܫܥܢܐ ܠܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܕܐܬܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܝܐ. ܚܙܝܡܘܢ، ܐܗܐ ܥܓܒܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܘܬܝܒܐ ܝܠܗ ܥܠ ܚܨܐ ܕܚܡܪܐ، ܝܠܗ ܩܕ ܬܡܡܐ ܡܘܕܝ؟ prophecy، ܢܒܝܘܬܐ، ܗܘ ܢܒܝܐ ܕܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗ ܙܟܪܝܐ، ܙܟܪܝܐ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܩܕ ܩܪܐ ܠܢ ܐܕܝܘܡ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܩܦܠܐܘܢ ܕ9 ܘܓܪܓܐ ܕ9. ܗܐ ܡܠܟܟܝ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܟܣܠܟܝ ܡܟܝܟܐ ܘܬܝܒܐ ܥܠ ܚܡܪܐ. 700 ܫܢ̈ܐ ܙܟܪܝܐ ܢܘܒܝ ܠܗ ܒܣ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܡܫܝܚܐ ܬܘܡܡܐ ܠܗ ܐܢ ܢܒܝܘܬܐ. ܘܝܗܘܕܝ̈ܐ ܘܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ، ܟܠܗ ܟܗܢ̈ܐ ܒܚܙܝܐ ܝܗܘܘ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܠܚܨܐ ܕܚܡܪܐ، ܐܝܢܐ pride ܕܝܗ، ego ܕܝܗ، ܫܘܗܪܐ ܕܝܗ ܠܐ ܫܒܩ ܠܗ ܩܕ ܡܘܕܝ ܒܓܢܗ، ܩܕ ܡܓܕ ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ Messiah، ܗܘ ܡܫܝܚܐ ܕܐܚܢܢ ܒܣܦܪܐ ܝܘܚ. ܗܠܐ ܒܪܫ ܕܐܢ ܡܘ ܥܒܕ ܠܗܘܢ؟ ܛܘܪܛܡ ܠܗܘܢ. ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܩܘܘܚܐ ܒܐܡܪܐ ܐܘܫܥܢܐ ܠܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ، ܐܢܝ ܙܘܕܐ ܠܐ ܒܐܬܝܐ. ܐܡܪܐ ܡܘܪܘܢ ܫܒܘܩ ܫܬܩܝ. ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܒܥܝܐ ܐܡܪ ܒܚܦܨܠܗ. ܩܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܗܕܟܐ ܡܩܘܘܚܐ ܒܬܪܘܟ ܒܐܡܪܐ ܐܘܫܥܢܐ ܒܡܪܘܡܐ ܘܫܪܟܐ؟ ܒܪܫ ܕܐܝ ܡܢ ܓܒܐ ܕܚܩܪܝ ܘܫܒܚܝ ܠܐܠܗܐ، ܐܠܗܐ ܗܐ ܓܘܗ، ܘܐܝܟ ܒܪܢܫܐ ܬܝܒܐ ܥܠ ܚܨܐ ܕܚܡܪܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܐܡܪܐ ܡܫܬܩ ܠܗܘܢ ܐܢܝ. ܡܘܢܫܝ ܠܘܟܘܢ ܝܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ، ܝܐ ܚܢܦ̈ܐ، ܡܘܢܫܝ ܠܘܟܘܢ ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܘܚܢܢ، ܐܠܗܐ ܡܨܐ ܡܢ ܟܐܦ̈ܐ ܡܩܘܡܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܩܐ ܐܒܪܗܡ. ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܡܫܬܩ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܒܬ ܫܒܩ ܐܢܝ ܩܕ ܗܡܙܡܝ، ܐܝܢܐ ܠܫܢܘܟܘܢ ܒܬ ܩܛܥ، ܘܒܬ ܩܛܥ ܘܩܛܝܠܗ 2000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ، ܘܒܬ ܩܛܥ ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܓܘ ܕ ܫܡܝܐ ܩܕ ܕܐܢ ܠܘܟܘܢ. ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܦܬܐ ܚܘܪܬܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܩܡ ܐܠܗܐ؟ ܫܩܠ ܠܘܟܘܢ ܠܐܠܗܘܟܘܢ، ܠܡܪܘܟܘܢ، ܡܚܝ ܠܘܟܘܢ ܠܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܕܐܟܝ ܗܘ ܫܘܠܐ ܒܬ ܥܒܕܝܬܘܢ؟ ܕܐܟܝ ܒܬ ܟܠܝܬܘܢ ܩܡ ܦܪܨܘܦܐ ܕܐܗܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܬܝܒܐ ܝܠܗ ܥܠ ܚܨܐ ܕܚܡܪܐ؟ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܟܝܟܘܬܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܝܠܗ، ܐܝ ܬܐܙܐ ܐܬܐ ܗܘܐ ܠܝ ܩܡ ܚܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ، ܟܐ ܕܟܪܢ ܗܘܩܝ ܠܗܘܢ ܩܕ ܐܡܪܘܢ، ܚܕ ܝܘܡܐ ܚܕܐ ܥܕܬܐ ܡܢ ܥܕܬ̈ܐ ܐܘܪܬܘܕܘܟܣܝ̈ܐ، ܡܕܢܚܝ̈ܐ، ܠܐ ܠܙܡ ܡܕܟܪܚ ܡܢܝ، ܒܥܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܩܕ ܐܙܠܝ ܠܐܘܦܣܠܐ، ܩܕ ܬܦܩܝ ܒärkebiskop، ܝܥܢܝ archbishop ܕܐܘܦܣܠܐ ܕܝܠܗ ܐܝܟ archbishop ܕCanterbury. ܗܘ ܐܢ ܝܠܗ ܓܘܪܐ ܕܥܕܬܐ ܕܠܘܬܪ̈ܝܐ ܠܐܟܐ ܘܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. So، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܕܢܚܝ̈ܐ، ܦܛܪܝܪ̈ܟܐ ܘܐܦܣܩܘܦ̈ܐ، ܟܠܗ ܝܬܝܒܐ ܓܘ ܐܬܡܘܒܝܠܐ Mercedes ܘܐܬܡܘܒܝܠܐ ܟܘܡܐ ܘܛܪܐ ܠܗܘܢ ܘܡܛܐ ܠܗܘܢ ܠܐܘܦܣܠܐ، ܨܠܐ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܒܨܠܝܒܐ، ܨܠܝܒܐ ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܨܠܐ ܠܗܘܢ، ܩܕ ܬܦܩܝ ܒarchbishop، ܒärkebiskop. ܐܝܢܐ ܡܢ ܢܓܣܬܢ ܟܕ ܟܠܝܐ ܝܗܘܘ ܒܣܦܪܐ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ärkebiskop ܐܬܐ ܠܗ ܒܒܝܣܟܠ، ܒܛܪܝܐ ܒܝܣܟܠ، ܗܐ ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ، ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܐܢܝ ܥܘܓܒ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ ܓܘ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܬܝܐ ܘܐܘܐ ܒܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ. So ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܘܟܟܐ، ܡܟܝܟܘܬܐ ܩܕ ܐܢܫܐ ܡܚܙܐ ܠܗ. ܘܚܕ ܛܘܦܣܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܝܗܒ ܠܗ ܒܥܕܢܗ ܐܘܐ archbishop. So ܡܫܝܚܐ ܕܝܢ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܒܕܐܗܐ ܡܟܝܟܘܬܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܩܕ ܗܘ ܝܠܗ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܚܕ ܥܒܪ ܠܐܘܪܫܠܡ ܒܚܕ جيش، ܒܚܕ ܓܝܣܐ، ܒܚܕ army ܚܝܠܢܐ، ܠܐ. ܐܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܘܟܦܐ ܓܢܗ، ܡܘܡܟܟܐ ܓܢܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܒܥܐ ܠܐ ܒܥܐ، ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܬ ܐܡܪ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܐ ܗܡܙܡܢ. ܣܒܒ ܚܙܐ ܠܗ ܠܡܪܐ ܕܝܗ ܕܝܠܗ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܘܕܝ ܥܒܕ ܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܟܬܒ ܠܗ ܓܘ ܦܝܠܝܦܣܝ̈ܐ، Philippians، ܩܦܠܐܘܢ 2 ܘܓܪܓܐ ܕ5 ܗܠ 11، ܒܐܡܪܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܟܟܐ، ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܟܟܐ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ، ܘܒܐܡܪܐ ܡܘܡܟܟ ܠܗ ܓܢܗ، ܡܘܟܦ ܠܗ ܓܢܗ ܗܠ ܡܘܬܐ، ܘܒܕܡܢܗ ܡܘܬܐ، ܡܘܬܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܡܘܬܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܡܫܝܚܐ ܐܕܝܘܡ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܠܐܘܪܫܠܡ، ܒܕܐܗܐ ܙܘܚܐ ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ، ممكن ܫܪܝܬܐ ܕܐܡܝܪܐ ܝܠܗ ܩܪܝ ܠܗ triumphant entry، ܝܥܢܝ دخول النصر. دخول النصر ܒܬ ܥܒܪ. ܩܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܥܒܪܐ ܡܫܝܚܐ؟ ܣܒܒ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܐܚܪܢܐ ܒܬ ܥܒܪ ܘܠܐ ܦܠܛ ܡܢܗ، ܒܬ ܩܛܠܝ ܠܗ. ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܒܬ ܩܛܠܝ ܠܗ، ܒܬ ܡܚܝ ܠܗ ܠܙܩܝܦܐ. ܘܟܠ ܣܦܝܪ̈ܐ، علماء، ܟܐ ܡܠܦܝ ܠܢ، ܟܐ ܐܡܪܝ ܐܝܡܢ ܐܢܫܐ ܐܝܬ ܠܗ instinct ܕܓܢܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܪܚܫܐ ܓܘ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܗ، ܐܢ ܝܕܥ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܬ ܡܝܬܐ ܡܘܬܐ ܐܠܗ، ܒܬ ܥܪܩ ܡܢܗ. ܐܢ ܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܠܐ ܝܕܥܢ ܨܚܢ، ܩܘܪܒܢܝ ܠܡܝ̈ܐ ܓܪܒܢ ܥܪܩܢ ܩܕ ܠܐ ܢܦܠܢ ܚܢܩܢ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܕܝܐ ܒܬ ܥܒܪ ܠܐܘܪܫܠܡ ܘܐܝܟ ܚܕ ܓܢܒܪܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܟ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܡܢ ܫܪܝܬܐ، ܡܢ ܡܥܡܘܕܝܬܐ ܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܕܡܘܬܐ، ܐܕܝܘܡ ܐܝܟ ܚܕ ܓܢܒܪܐ ܒܬ ܐܬܐ ܒܬ ܡܐܬ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܩܕ ܦܚܠ ܩܐ ܕܝܢ ܘܒܡܘܬܗ ܘܒܩܝܡܬܗ ܩܕ ܚܛܝ̈ܬܢ ܦܝܫܝ ܦܘܚܠܐ. ܡܫܝܚܐ ܡܠܟܢ ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܐܝܟ ܚܕ ܡܠܟܐ ܩܕ غزو ܥܒܕ، conquer ܥܒܕ، ܐܝܢܐ ܩܕ ܐܚܟܝ ܩܕ ܥܒܕ ܗܘܐ ܚܠܡܬ ܒܕܐܗܐ ܡܟܝܟܘܬܐ. ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܚܕ glory، ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܚܕ مجد، ܒܚܕ ܚܩܪܐ ܓܘܪܐ، ܐܝܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܐܝܟ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܟܝܟܐ ܥܠ ܚܨܐ ܕܚܡܪܐ. ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܥܒܕܝ ܠܗ ܚܠܡܬ، to be served، ܐܠܐ ܡܘܕܝ؟ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܥܒܕ ܚܠܡܬ، ܐܝܟ ܚܕ servant، ܐܝܟ ܚܕ خادم ܕܡܓܕ ܪܫܝܐ، ܘܩܕ ܓܢܗ ܕܒܚ ܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܟܠܗ ܘܡܐܬ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܢ. ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܡܙܘܝܚ ܠܗܘܢ ܐܠܗ ܒܐܘܫܥܢ̈ܐ، ܘܠܐ ܩܡ ܝܗܒܝ ܠܗ jewellery، ܠܐ ܩܡ ܝܗܒܝ ܠܗ جواهر ܐܝܡܢ ܕܥܒܪ ܠܗ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ، ܐܠܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܒܪܬܐ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܟܠܝܠܐ ܕܟܬܘ̈ܐ ܒܪܝܫܗ. ܡܠܟܐ ܟܐ ܡܬܝ ܕܗܒܐ ܒܪܝܫܗ، ܐܝܢܐ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܟܠܝܠܐ ܕܟܬܘ̈ܐ ܒܪܝܫܗ. ܘܡܢ ܓܒܐ ܕܡܠܒܫܝ ܗܘܘ ܠܗ ܓܘܠ̈ܐ ܕܡܠܟܘܬܐ، ܐܘܦ ܓܘܠܗ ܫܩܝܠܐ ܠܗܘܢ ܡܢܗ. ܬܡܡ ܗܘܐ ܢܒܝܘܬܐ ܕܕܘܝܕ، ܘܥܠ ܓܘܠܝ ܕܪܝ ܠܗܘܢ ܩܘܪܥܐ ܝܢ ܦܣܐ. ܕܝܠܗ ܡܪܢ، instead of being dressed in ܐܝܟ king, he was stripped of his clothes. ܐܘܦ ܓܘܠܗ ܩܡ ܫܩܠܝ ܠܗܘܢ ܡܢܗ. ܩܕ ܚܬܡܢ ܗܡܙܡܬܝ ܒܬ ܐܡܪܢ، ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܬܝܒܐ ܥܠ ܚܨܐ ܕܚܡܪܐ. ܐܦܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܟܠܗ ܒܬ ܚܕܪܝ ܐܠܗ، ܒܬ ܟܠܝ ܕܪܩܘܒܠܗ. ܗܪ ܐܢܝ ܕܐܕܝܘܡ ܡܩܘܚܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܗܪ ܐܢܝ ܕܐܕܝܘܡ ܡܩܘܚܐ ܝܢܐ، ܐܘܫܥܢܐ، ܐܘܫܥܢܐ، ܒܪܝܟܐ ܝܠܗ ܕܐܬܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܝܐ، ܗܪ ܐܢܝ ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܒܬ ܟܠܝ ܒܐܡܪܝ ܩܐ ܦܝܠܛܘܣ ܡܚܝ ܠܗ ܠܙܩܝܦܐ. ܐܝܡܢ ܕܐܢܫܐ ܠܝܬ ܠܗ ܚܕ موقف، ܐܕܝܘܡ ܒܐܡܪ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܩܘܕܡܐ ܒܬ ܫܚܠܦ ܠܗ ܗܡܙܡܬܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܒܪܫ ܕܐܝܐ ܟܠܗ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܥܠ ܚܨܐ ܕܚܡܪܐ. ܘܒܝܕܥܬܗ كامل ܩܕ ܬܠܡܝ̈ܕܗ ܒܬ ܫܒܩܝ ܠܗ ܒܝܘܡܐ ܕܓܕܣܝܡܢ ܐܝܡܢ ܗܘܐ ܨܠܘܝܐ ܨܠܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܗܪ ܐܬܐ ܠܗ ܥܠ ܚܨܐ ܕܚܡܪܐ ܡܟܝܟܘܬܐ. ܘܒܝܕܥܬܗ ܙܐ، ܒknowledge ܕܝܗ، ܩܕ ܗܘ ܒܬ ܦܐܫ ܙܘܒܢܐ ܒ30 ܙܘܙ̈ܐ ܕܣܐܡܐ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܬܐ ܠܗ ܒܕܐܗܐ ܡܟܝܟܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܡܠܦ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܥܒܪ ܓܘ ܚܝܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܥܒܪ ܓܘ ܚܝܢ، ܣܒܒ ܗܘ ܝܠܗ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܕܦܪܩ ܠܢ، ܘܩܡ ܦܪܩ ܠܢ ܒܩܝܡܬܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܐܢ ܐܕܝܘܡ ܒܩܪܢ، ܫܢܬܐ ܕܥܒܪܐ ܗܡܘܢܢ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܐܡܝܪܐ ܠܝ. ܐܢܫ̈ܐ ܕܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܐܕܝܘܡ ܐܡܝܪܗܘܢ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ؟ ܗܠ ܐܕܝܐ ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܚܕ سؤال ܟܐ ܒܩܪܝ ܠܗ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܚ ܒܣ ܡܫܝܚܐ. من هذا؟ من هذا؟ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ؟ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܐܢܫ̈ܐ ܒܩܪܝ. ܡܘܫܠܡܢ̈ܐ ܒܩܪܝ ܠܗ عيسى بن مريم. ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܒܬ ܐܡܪܝ ܡܘܕܝ؟ ܒܪܘܢܐ ܕܡܪܝܡ ܝܠܗ، ܒܪܘܢܐ ܕܝܘܣܦ ܢܓܪܐ ܝܠܗ. ܘܐܢ ܐܕܝܘܡ ܒܩܪܚ ܓܢܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ؟ ܬܪܝ ܒܘܩܪ̈ܐ ܒܫܒܩܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܩܐ ܩܡ ܒܩܪܢ ܠܘܟܘܢ، ܩܕܡܝܬܐ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܡܘ ܒܥܝܬܘܢ ܐܢܐ ܥܒܕܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܐܝ ܕܬܪܝ ܝܠܗ، ܐܚܢܢ، ܐܝܟ ܕܝܢ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܕܒܘܩܪܗܘܢ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ؟ ܐܚܢܢ ܠܐ ܗܘܚ ܐܝܟ ܕܝܗܝ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܠܐ ܗܘܚ ܐܝܟ ܕܝܗܝ. ܣܒܒ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܫܢܬܐ ܕܥܒܪܐ، ܐܢ ܐܕܝܘܡ ܒܩܪܢ ܠܘܟܘܢ ܡܢܝ ܝܠܗ ܛܠܢ ܓܘܬܐ ܪܫܝܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܟܠܘܟܘܢ ܐܝܕܘܟܘܢ ܡܪܡܝܬܘܢ ܣܒܒ ܝܕܥܝܬܘܢ ܝܠܗ. ܐܡܪܢ ܠܘܟܘܢ ܡܢܝ ܝܠܗ ܗܘ ܙܡܪܐ ܒܘܫ ܪܫܝܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܟܠܘܟܘܢ ܡܪܡܝܬܘܢ ܐܝܕܘܟܘܢ. ܘܐܢ ܐܡܪܢ ܠܘܟܘܢ ܦܠܢ ܦܠܢ، ܟܠܘܟܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܝܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܒܩܪܚ ܩܐ ܓܢܢ ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܝܟܠܚ، ܝܟܠܚ ܣܒܒ ܠܐ ܝܕܥܚ ܡܘ ܓܘܘܒܚ. ܝܟܠܚ ܣܒܒ ܠܐ ܝܕܥܚ ܡܘ ܓܘܘܒܚ. ܝܥܒܪܚ ܓܘ mobile ܕܝܢ، ܐܢ ܒܥܝܚ ܩܐ ܛܘܦܣܐ WhatsApp، ܝܦܬܚܚ ܠܗ mobile ܕܝܢ، ܐܝܟܐ ܝܠܗ WhatsApp ܝܙܚ ܬܡܐ. ܐܢ ܒܥܝܚ FaceTime، ܕܘܠܗ FaceTime ܬܡܐ. ܐܢ ܒܥܝܚ، ܐܡܪܚ installation ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܒܥܝܚ ܥܒܕܚ ܝܕܥܚ ܐܝܟܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܒܥܝܚ ܛܒܚ ܒܬܪ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܡܫܟܚܚ ܠܗ ܬܡܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܒܥܝܬ ܡܫܟܚܬ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܘܥܒܪ ܓܘ ܚܝܝ ܘܓܘ ܚܝ̈ܐ ܕܝܘܟ، ܝܠܗ ܓܘ ܗܡܙܡܢ ܕܝܗ، ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ.